Ña ij jeḷā ke lukkuun lōñ iiō ko me eṃōj aō kar kōṃṃane mijen eo aō, āinwōt ear lōñḷọk jān āinwōt jilu ḷọk ñan emān iiō ko ña iar kaṃōje mijen eo aō. Ak ña ij jeḷā bwe kajin Ṃajeḷ eo aō etarrin jorrāān bwe ij jab maroñ kōnono ilo kajin Ṃajeḷ aolep iien ippān ri-Ṃajeḷ. Ak ña ij jar wōt ilo kajin Ṃajeḷ. Im juon iaan men ko me ña ij jar kake ej bwe imaroñ bōk kajoor jān Anij, jān Pinmuur eo an Jesus Christ, bwe imaroñ ioon mālejjoñ ko aō im men ko me ña ij mālejjoñ kake. Juon iaan men ko me ña ij lukkuun tōmak im iar bōk juon jeḷā jān Anij ej bwe eḷaññe jej ḷoori kien ko an Anij im barāinwōt kōjerbal Pinmuur eo an Jesus Christ, jemaroñ āinwōt ioon mālejjoñ ko ad. Im ilo Bok in Mormon eo ej ba, ilo Ita jebta 12, jebta 27: Im eḷaññe armej rej itok ñan Eō, inaaj kwaḷọk ñan er aer ṃōjṇọ. Im ij letok ñan armej ṃōjṇọ bwe ren maroñ ettā bōro, im Aō jouj ebwe ñan aolep armej ro rej kōttāik er iṃaō, bwe eḷaññe rej kōttāik er iṃaō, im wōr aer tōmak ilo Ña, innām inaaj kōṃṃan men in ṃōjṇọ ko ren erom kajoor ñan er. Eḷaññe jenaaj āinwōt kōṃṃane bwe būruōd ren ettā im barāinwōt ilọk ñan Anij kōn juon būruon ejjab pen, emaroñ letok ñan kōj meanwōd im iọkwe, im barāinwōt kautiej kōj bwe jemaroñ ioon mālejjoñ ko ad. Im men in ej juon iaan men ko ilo gospel eo an Jesus Christ me jej aikuj lukkuun jeḷā. Im kōn ad riit jān Bok in Mormon eo im bar roñjake ñan rikanaan ro men kein, jemaroñ kōṃṃani men kein.